Nah, kau aja. Apa sih, Bang? Dadah, dadah, dadah. Evelyn, Evelyn. Inilah tim Lakoko nih tuh. Evelyn, Evelyn, aku jadi anu. Evelyn. Evelyn. Pelai, pelai. Tuh pelai ki. Mana? Jalan. Ada kawan. Daya, daya, daya. Daya terus, terus, terus. Terus sana. Tolak daya, daya. Pelai ki. Terus pelai, pelai. Pelai, pelai. Pelai. Coba pelai. Maraq ia nun taneng ki. Ndeq ia enggak. Udah muter-muter kan. Lah, girang suri leq Facebook nane, dari bendang leq tengaq bangket. Ya kan, aku punya keluar sendiri ya. Ndak manis buatan dia. Enggak ada yang di. Ayo. Enggak malu. Kang kang pergi. Beda lagi. Mana? Salam anak, heran nih. Anak kari mana nih? Salam buat Dengki ya, nih. Lila nih. Bukan tuh kok. Oh, Ilham. Ilham. Aja, mina salam, salam aja, mina sendal irungan. Salam, Bebe. Betul kayak anu, Ilham, "Salam buat Dengki ya, itu midang lah, gimana nyaman, nun." Iya, bener jajal. Udah punya tan barang sekolah tuh. Ganti. Iya, iya. Kamu, nah, sama Pak. Ada boga dia. Di atas ya. Sekolah bareng tuh. Yang saya minta kotas. Makanan. Iya. Melengko. Tata boga aja deh. Kasih kita. Es. Nah. Apa yang lebih lagi? Apa yang lebih lagi? Enggak, enggak tahu. Jatuh gambar, Robert. Jari masih iya, tetap boga ada. Aku ada buluan. Aku ada. Oh, mie belingan kok, sudah. Susu. Mie goreng kepeno. Pop mie bae. Teh pucuk ya. Aku namanya jauh. Aku ja. Ini. Aku ja es meleq kok. Apa? Eh, nanungan tuh. Ini tadi. Aku sama. Mie goreng, au. Makan sama. 10 pokoknya saya belanja. Pokoknya 10, pokoknya 10 jari. Meleq es, nu, meleq es. Pop mie mana? Ada es, serius. Bang, udah aja. Ini namanya kalau beli kota. Nah, tuh, tahu saya balik ke beli. Kota 20 atau pitu olas, no, ndeq. Mana tak beli musik? Pitu olas kan bayar. Mbak, apa kartu nih? Kena balik ya. Sama beli apa? Urut, kok. Anti kok. Kena balik. Pilu. Eh, apa kok? Sepulu kan tuh. Pop mie au. Kayaknya pop mie au, kata es. Kakak pop mie au, kata es. Kakak. Aku pop mie au, kata es. Luar dengan nun. Ah, deh. Nah, kebang, kebang. Sepulu sangan tuh dene. Eh, eh. Eh, beli nggak ada kota. Nun tau, tuh nun. Nih. Hah? Tek, nun, nih. Nih, tau. Nun, tau, nun. Ampun, bain. Eh, bain, ini, nan. Kerakan. Parane apa? Kangen banget. Hah? Bain, kan, nih, nan. Bye-bye. Elen, nun. Bain. Delapan. Oh ti, lo, oh, eten ti. Batir-batir kan. Dua, aku empatir. Ya, suka. Berat tapi keburu. Kan siapa yang sepeda listrik? Kena ini. Kita beli. Jaq milu. Kita beli sama Tian ya? Milu. Jaq milu teh. Jaq milu. Masih kata aku sama dia. Minta jaq milu. Milu tak? Laruan. Aku milu. Laruan ya. Laruan. Apa? Sunset. Meleq me taon. Ngeri. 10 tahun. Ngeri.